بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ میندوغ ترجم سپنگنگ گوے چیولی سخیت نا چوے ژھری دون ژھری سربونگ۔ رنگ لا ہلتس نا خوروسی رمپی رنگ نا ترجم کن۔ اتی بلتی یولی ثقافتی یولگو وادی خپلو دے رگشا ملسونگ اینا ملسا چک ان۔ دونمی وخ لداخ گنگ اینو وادی خپلی زنگ نہ زنگ یود پنپا، میدخ یود پنپا۔ دے وخ سی رگیلفونگی وادی خپلی میدخ یود پنپا۔ وادی خپلی ینگ ہلتس نہ منزل غا یود پی راجہ کونی دے رگشا کھر کن۔ دی وخ لا دنیای سیاح کونی کھونگی نظر بین یود۔ چا زیر بنا دی رگشا کھر پو مہ رگشا مہ رگشا یود۔ ینگ دی کھری ننگجونگ پینو یا سونگسے نہ یا زگو چک لا بیونگسے نہ کھری دے ننگجونگ کمرہ 50ئی نو یا سونگسے نہ ینگ کھورے یا زگو کھہ تھونید۔ دے وخ سی راجہ کونی دماغ پو لا ینگ کھونگی خلدپی لس کن لا ینگ ہلتوس ژامژے دی کھر پو تام اینو، دی تعمیر اینو، دے وخ لا کھچول نا، دنیای رگیستریدی نا، ایران نا، کشمیر نا، دے لیخمو لیخمو شنگکھن کن کھیونگسے کھونگی دی کھری تعمیر بیاس۔ یلے مشونگ دی کھر پو دوسے بلتی یولی راجہ کونی نا کھیرے آغا خان پونگی دی کھر پو سرینا ہوٹل فچوسید۔ مگر کھونگ دی کھر پو فچوسے دے کھری ننگجونگ نو سیاح کن اونگسے ہلتا لا نگتی دونمی وخ سی سامان کن کھونگی ملسا چیکا جم بیسے یولا الماری فچوسے نا دے سامان کن تنگسے نگتی کوات ان نا، نگتی کورزانگ ان نا، نگتی چھانٹکیل ان نا، دونمی وخ سی راجہ کونی چی یود نا دے گنگمہ کھونگی ملسا چیک لا جم بیسے نا دونی نو کمرونی نو دونمی وخ سی زندان کن لا فنگ الگ، یود پی دے وخ سی دے شرگوم کن جُو، نگتی بلتی سکتی نو زنفے تامی، رگوم ان نا جُو دے گنگمہ کھونگی احتیاط بیسے جُو، یو ہوشیار بیسے، یو لا رنگ تنگسے جُو، یو لا اچھا شنگکھن کھیونگسے فچوسے دہن تھون من تک کھونگی یخسے۔ چا زیر بنا اونگمی سیاح کن لا پتہ گوید دی علاقو قدیم تاریخی نا دی علاقو یود پنپا۔ نگتی بلتستان ینگ ہلتس نا نگتی زبان پو لوستونگ میونگ سو زیرید لو 1000، لو 2000، لو 3000 دونو دی زبان پو یود پنپا۔ سوسی زیرید نگتانگ منگولین نسل ان، سوسی نگتانگ ترکی نو فین، سوسی نگتانگ مصر نو فین زیرید۔ نگرا مشونگ تاریخ لا نگتانگ ینگ چکی کوسپی ایک ایسے ایک شوقبو لا ہلتین ربن اونگسے دہن تک تھونے یود۔ والا سوسی زیرید نگتانگ بلتی یولی نو اونگ کھن کن، سو تبتی ان، سو چائنیز ان، سو تاجک ان، سو مصری ان، سو یونانی ان، دی می گنگمی زرجہ کن یود جُو مگر نگتی زبان پو نگتانگ بلتی، نگتانگ لا یو پدید نگتانگ سکیس پی نگتی اتا انگوسی زیربی زبان پو نگتی فہ یولی سکت پو نگتی بلتی۔ پیر مشونگ دی کھر پوی تعمیر پو دے وخ سی سلیم اولدے دے وخ سی راجہ ان سوک تھوقسی کھر نا دی کھر پو کھونگ تعمیر بیا لا لیکھی محنت بیسے لیخمو لیخمو کاریگر کن کھیونگسے دی کھری تعمیر بیاس۔ دی کھر پو دوسے ینگ ہلتس نا دے وخ سی راجہ کونی، شغرانی نو پولو چھمسے نا دی کھری دالان پنگ اونگسے نا کھونگ ہلتنمو تنگمی ان سوک۔ رگیل مرگیل فی ٹیم پو لا، دے وخ سی مرگیل فی ٹیم پو لا، لوخسو پھوتوم کار زیرے کار چی کھیونگمی ان سوک۔ ورنگی مشونگ دی کھر پو، دی کھری نا ینگ شاہی پولو گرون خپلوی نو پولو رژیس نا راجہ سی کھوری ٹیم پو کھیتے مون پو دونو تنگسے نا دے رگشا ساز کن کھیونگ، دے رگشا کار کن کھیونگ شغرانی گوید پا۔ دے وخ نمزونگ لا چی سونگ ہائی اینا دونمی دے رگانو مید دے وخ پو چھمسے مید نگرا مشونگ چا زیر بنا وخ نمزا رگلے اونگسید۔ چوتو سی وخ پو چھمسے مید دے وخ سی سوسی زیرید پا چوتو سی وخ لا ن٘یا لا ظلم زیادتی یود پا سوسی زیرید۔ چوتو سی وخ پو لیکھی گشے پا آغا جان ژوخ پو خپلی، راجہ فتح علی خان ژوخ پو، راجہ ناصر علی خان ژوخ پو، رگلوک کن یود پن پا، دوی نہ فیسے دولت خان ژوخ پو، خشنا رگلوک لداخ رگیستی دینو کھوے میتخ یود پن پا۔ نگرا مشونگ دولت علی خان وادی خپلی کھو رگلوک ان پا، خستروت ان پا، سلطنتی کھوانگ بادشاہ ان پا۔ دے وخ لا راجہ لداخی نمگیلی بونگو کھوانگ دسے عاشق سونگس۔ لداخ نمگیل خاندان پو دے وخ لا نوبرا سنگم گی شہر ہندر اینو کھونگ آباد یود۔ شہر ہندر نوبرا ویلی دے سنگم پیکا واقع یود۔ یدانگ لا بالخصوص تُرتُک تیخسی کرگل لداخ والا لا پتہ یود دی ملسو ہندر گا یود پن۔ ن٘یا بلتی سکتی نو ن٘یا سوسی یدانگ ن٘ئی سُرما لا سرمو زو سوخ پو ن٘ئی دیکا ہندور زیرے جو مگر شہر ہندر اِن۔ شہر ہندر دسکیتی نو وانا دے وخ سی سلطنتی شہنشاہ پو دیکھہ دوکپی ان سُک۔ دے وخ سی راجہ نمگیالی بون٘و دولت خان لہ کھیونگس، وادی خپلو ژوخپو رگشہ ملسی کھہ تھونس، رگشہ ملسی کھہ تھون نہ مو لہ مُوری دے یُولی یودپی اشے نہ نونگ مہ لہ ژامژے احترام چی بیدپا مو شہزادی اِنپا۔ اتا مینگمونگ مو لہ ژامژے عزت نہ احترام چی بیدپا۔ مو لیکھی تھارِنگ بیسِنگ تھونس، وادی خپلو ژوخ ملسی کھہ تھونما چِک نہ مو لہ مُوری سرما ژھُنژونگ ایتو اونگید۔ مُوری ہرکا نہ سپزُل لہ یمبو وے مُوری اشے نونگ مو لہ ایتو اونگید۔ ایتو اونگسے مو دولت علی خان لہ جق زر مو زیریدپا، ہائی لے دولت، ن٘ا لہ نی لداخی ن٘ا لہ ایتو اونگید، ن٘ا لہ نی دسکیتی ن٘ا لہ ایتو اونگید۔ زیربا چِک نہ دولت علی خان چی بیاس؟ وادی خپلو ستق سر تربی ملسی کھہ مو لہ کھرفُو چِک تنگس، دونی یمبو میندوق ژھر چِک تنگس، تاکہ مو سنگی پو غدیانگ میوا لہ مو لہ ایتو میونگما لہ۔ آخر مو ژھر پِنگ سونگسے نہ مو سی گلاب چِک لقپِنگ کھورے نہ مو سی چی زیرید؟ دسکت ہُندر لہ ن٘ا سکیسے نہ ن٘ا تھونمو خپلو تھونس۔ شہرِ خپلو لہ ہلتیک نہ ن٘ی اتا مینگمو سو میدسوک۔ ن٘ی اتا مینگمو مید نہ سنگ ن٘ی دی ستروق پو دولت علی خانی کھہ سکور زیرے مو سی دولت علی خان لہ دعا بیدپا۔ خش نہ رگلوکھ یود اِنپا، لیکھے عشق و محبت یود اِنپا، دولت علی خان فنگسے مو گار گوے مینپا۔ مو سی ینگ زیرید دسکت ہُندر لہ ہلتیک نہ رے ن٘ی اشے نونگ یودسُک۔ شہرِ خپلو لہ ہلتیک نہ ن٘ی اشے نونگ میدسُک۔ چا زیربا نہ شہرِ ہُندر دے رگشہ یُول پِنگ نُو ن٘ی اشے نونگ نہ ن٘ا یمبو کھور بی وخ پو ن٘ا لہ ایتو اون٘ید۔ مگر لے دولت علی خان ن٘ی اشے نونگ ایتو اونگ نہ سنگ ن٘ی دی ستروق پو ییکھہ سکور زیرے مو سی دولت علی خان لہ دعا بیدپا۔ ن٘ی رموشنگ انسانی سنینگ نو سونگ فیدپی دُکھ لہ درد لہ بلتی سکت پِنگ رگیانگ خلو زیرید، رگیا۔ ن٘تی بلتی دے چھوغو خلونگ نہ چھوغو خلو چِک اِن، تاکہ یدانگ ن٘ا سی بار بار پروگرام پہ زیرید جو رگیا ملسو ہنگ چھوغو لہ زیرید۔ دوسے سکردو نو، سکردو لہ پرانا مینتخ پو رگیا یُول زیریدپا۔ چا زیربا نہ دینو مقپونی سلطنت بلتستانی شہنشاہ مقپون خاندان دُوک پِنپا۔ علی شیر خان انچن ژوخپو بہادر شہنشاہ کُن دُوک پِنپا۔ دو فری دی علاقو لہ ن٘ی رموشنگ بلتی یُولی خش نہ رگلوکھ کُنی رگیا یُول تقس۔ ن٘دانگ ن٘تی درُول بی لم پو لہ ن٘دانگ زیریدپا رگیا لم۔ چا زیربا نہ کھو چھوغو ملسہ اِن۔ یو ژوخپو چھوغو بادشاہ کُن دُوک پی ملسو لہ رگیا یُول زیریدپا۔ وَنہ سنگے نمگیالی بون٘و اِنپا۔ بلتستانی چترال پامیری کنا، تبت بدخشان کنا، دیہی گا کشمیر تھون من تگی ن٘ی رموشنگ دے سلطنتی کھو رگیلفو اِنپا۔ دوسے خپلو اِننا سکردو اِننا دے وخ لہ لداخی تحصیل چِک اِنپا۔ ن٘ی رموشنگ آخر سوسو سوسے ملسی کا سوسے شہنشاہ کُن بادشاہ کُنی لقپِنگ ان سونگسے ہمت اونگسے دے یُول کُن سوسو سی حکومت بیاسے آخر دے یُول پو سوسو سی صوبہ فچوس، سوسو سی ڈیویژن فچوس، سوسے مینتخ چِک تنگس۔ و ن٘ی رموشنگ مو لا ژھن نہ ن٘ا مُوری اشے نونگ ایتو اون٘یدپا، مو سی زیرید دسکت ہُندر لہ ہلتیک نہ شکر کشوس مِن یود۔ شکر کشوس مِن نہ سنگ ن٘ی دی ستروق پو ن٘ا لا وادی خپلو فنگسے ن٘ا لا گوا فوتو مید۔ ن٘ی دی ستروق پو دولت علی خانی کھہ سکور زیرے مو سی دعا بیدپا، دولت علی خان لا ژامژے رگلوکھ یود اِنپا۔ دے سکت کُن لہ ن٘ی رموشنگ رگیانگ خلو زو اِن۔ دونمی وخ سی اتا اپونگی مِنو یودپِن دی رگیانگ خلونگ ن٘دانگ لا تاکہ دی ثقافت پو دنیا لا ن٘وزِن سونگنا، دی ثقافت پو دنیا لا ن٘ون نہ ہمیشہ آباد دُوکپو فری سُو سی سُو لا ہرژِک خلو فیُونگسے، سُو سی سُو سا فشلو فیُونگسے، سُو سی برق خلو فیُونگسے، سُو سی دیوان، سُو سی غزل فیُونگسے، شعرا کُنی لیخمو لیخمو شعر کُن زیرے بلتی یُولی دے خپیرونگ ن٘ون چُکپِن۔ ن٘دانگ بلتی یُولی ن٘دانگ بیور اِن، ن٘ی رموشنگ یدانگ پردیس یود، یدانگ مئیل مسنگ یود، یدانگ دنیای گار رگیسچی چِنگ یدانگ یود نا، بلتی ثقافت پو، بلتی ادب بلتستان پو، یدانگ دونمی وخ سی اتا اپونگ زیرفی خپیرونگ، یدانگ یا خپیرا چِک پو، یدانگ خسمبا بیوس۔ تاریخی ربی کھن کُنی، شوقبو ربی کھن کُنی، یدانگ ربیس دے وخ لا، یدانگ لا دوسے کاندے اِننا، ہُشے اِننا، بلتستانی روندو رویلی اِننا، کھرمنگ اِننا، شِگر اِننا، ژامژے ن٘تی دونمی وخ سی اپونگ یود۔ لو 100، لو 110 اپونگ یود۔ دے اپونگ لا ن٘تی تاریخ کُن پتہ یود۔ دے وخ سی چونی بے حالات کُن پتہ یود۔ یدانگ سنگ یتی گرونگ کُنی نو دے وخ سی اپونگ یود نہ کھونگ نہ ترِس، یدانگ قلم نہ دوات فیُونگسے نہ بلتی تاریخ یدانگ ربیس، یتی مینتخسی گا دوسے سوشل میڈیا یدانگ تنگ نہ گنگمہ لہ پتہ گوید۔ بلکہ مشونگ ن٘یا ہمیشہ ثقافت ن٘یا سی خپیرونگ تنگمی اِن، ثقافت زندہ یقپا لا۔ یدانگ لا خا اونگ نا، یدانگ خسم دُوکتُوک، یا جاہل دوری خپیرونگ تنگ ضرورت مین۔ ن٘ی رموشنگ دے وخ سی جاہلیت یود نہ سنگ کھونگ یودپی خش نہ رگلوکھ پو دوسے می ننگ میدپِن۔ دے وخ سی ینگ ہلتوس کبلی کھنگ شید پہ اِننا کاکا فونو اِننا نانو پھڑینگ چی کل نہ سنگ کھونگ تھونگما مِن مین سُوک۔ سکت زیربِن سُوک۔ مگر دوسے اتا لا بُوی خش مید، بُو لا اتی خش مید، فیوخ پھٹی خش مید، سُو ایہا، سُو دیہا سونگسے، لو 10، 10 لڑے، لو 50 لڑے، خپیرا متونگما دوکسے، سُو ایہنگ رگلید، سُو دیہنگ رگلید، وخ رمزونگ لسی سونگ ہائی اینا دونمی درگاہ۔ و ن٘ی رموشنگ وادی خپلو سرزمین بلتستانی لیکھے رگشہ یول کُنی نہ اِنپا، دونمی وخ سی راجہ کُنی نہ اِنپا، سکردو چو نہ خپلی چو تھن٘و سونگس، دیہی گا شِگری چو، کھرمنگ چو، چک بیسے خپلی چو نہ تھن٘و بیاس۔ اب رگیل مرگیل بو سُو سی تاریخ زیرے جو سکردو پونگ خپلی کا حملہ بیاس، خپلی چو لبس۔ اب خپلی چو سی سکردو کا حملہ بیاس، غوٹی چنگرے کا کھیرے یانگ پتے جو ن٘تی کھرفوچے دے سنگو ستاغونگ خپلی فُوتے کھیونگس۔ دی گنگمہ ن٘دانگ لا دونمی وخ سی کوس پیدپی، اتا اپونگ زیرفیدپی خپیرونگ دے وخ لا سونگفِن پہ زیرے۔ دینہ چینے نمزے تھونگس، ظلم شخمید تھونگ لے چو امیر حیدر۔ یری تھونگ نہ بلا نہ ن٘ا غونی ونگ ان٘و سکوری لے چو امیر حیدر، یری غوٹی چنگری کا یبگو پونگی ہرتا سکور تن٘ید۔ یبگو وادی خپلی سلطنت یود پیدپی راجہ کُنی کھونگ خاندان پو لا زیرید یبگو خاندان، سکردو خاندان پو لا مقپون خاندان زیرید، دیہی گا شِگر یماچہ خاندان، کھرمنگ انٹھوک خاندان، دی خاندان کُن بلتستانی مشہور خاندان اِنپا۔ مشونگ دے وخ سی ینگ ہلتوس ہمت کُن بہادرین جو سُو درولے، سُو کانا تھن٘و بین، سُو سی اے لا اے سی اے لا ڈیم کھریل تنگسے کھونگ رگیل بین سُوک، مار تھو بین سُوک، دے وخ سی میونگ نہ ہمت پہ طاقت گویدپا، دوسے وخ سی ڈالڈی جوان کُن ینگ سُو نہ کھریل بہ تنگ نہ لینے سین تنگ جو۔ ونہ ن٘ی رموشنگ دیو ن٘دانگ ایک ثقافتی ن٘دانگ زیربا یودپی خپیرا چِک اِن جو دونمی وخ سی اتا اپونگ ہمت پن بہادری پہ ن٘دانگ سنگ دی وخ پو ان ہمت بسے سوسے ثقافت پو سوسے ادب پو دنیا لا ن٘وزِن مِن۔ یا جو خدای فرینگ ونے ہمیشہ پروگرام کُنی لنگ کمنٹ مِن جو شیئر بے جو، ن٘ی خپیرونگ جان ناگوار گوزن وسا جو، بہرحال چا زیربا نہ ثقافت فری ن٘دانگ لس بنے پن جو، ن٘ی ثقافت سے دان پروگرام کُن دان آگے شیئر بے جو، یا جو خدای۔